The All India Trinamool Congress, AITC, is aiming its guns at the MDA government led by the NPP from on top of the hills from the Garo Hills side. While in the Khasi and Jaintia Hills, people hardly hear the noise of the AITC. The election battle cry for 2023 seems to concentrate in Garo Hills between NPP and AITC. The election results from Khasi Jaintia Hills will be trump cards for the leadership from Garo Hills to lead the new government in 2023. Jakpongkon aroba changsa on·pagenma? Na·simangni mikkango ia bichalko anga na·simangni mikkango donangenga, na·simang bichal ka·bo. Ambino election sokchuko na·simang raikon rimbo. Da·alo na·simango iano Gambegre constituency-ni manderang bang·a, Chokpot constituency-ni manderangba donga. Lazarus M Sangma, Chokpotni MLA donga. Da·o Denggakparani MDC na·simang mijaba candidate dakaha achim. Da·oba bia candidate ong·enga. Da·alo bisong sakgnia Chokpot aro Gambegre-ni MLA ong·ode, bisong saksanni da chanchiabo. Bisongni ki·sango chinga gimik rikkim chakchak leaderrang donga. Gimik sku dondimesa kam ka·gen. Ambino Lazarus saksan kam ka·gen dake ong·ja. Government chalaijokode, Doctor Mukul Sangma chief minister ong·jokode, gimikan bisongni jakchok bijako chinga kosako dongpaba, akki akki on·atna kai. Gambegre-o Sadhiarani Sangmako na·ching MLA tariang ong·ode, ki·sango leader bang·a, Saleng gita goteng deng saksan ong·ja. Unigimin je mandean, angade iakon ma·sinan man·ja. Je Gambegre-ni MLA da·o ong·gipa, angade nikkuja, knakuja. Badia badiaba videorang viral ong·giparangko nikanina agre. An·tangna support ka·gipa, an·tangna phone gipakon gadha, burbok, aro mitamkode angade angni ku·sikchide gamatsranjawa. Ku·sik selgijarangchin saoe dongaming ta·tari ha dongenga. Iakon namna karya ba. O jararang, tangan nama nangjok ha, nimna. Nokko nita kita danggar sasakon buyo noa. Unigimin ia leader-na kama. Leader-ni dignity dongna nanggen. Respect dongna nanggen. Self respect dongna nanggen. Unigimin da·alo, Gambegre constituency-ni manderang, na·simang namme chanchie, mikkangchini gimin chanchia gnang kam ka·china, na·simang sakantikon anga mol·mole donangenga. Ia somoio, an·chingni dilgipa Doctor Mukul Sangma, na·simangona re·bae, meeting attend ka·e, na·simang baksa ku·mongna, songe rikna miksongani dongachim, indiba session ong·na skang bia cholsokjajok, aro chingko ge·etjok, angko senga ong·ode ru·utroronga, mijarangonin Rimrangpara bilwilaoni manderang, ia da·o ta·rake ong·atode nambata, ta·rake ong·atode nambata nimna aganbeengjok, na·simangni level-o na·simang meeting ka·chengebo ge·sakode, ja·man ja·ulo anga cholsokjoko anga meeting ka·taigen nimna.